Khraorao khe thiba khna re, aju adai khe thiba khna re. Nokhasao khe khudi thukha de, saoha khlai la re. Malai khe hamya thikha de, saoha slo la re ne thi. Khrip khebo juthai, ole ning dini kharmin masi labu hi phaibuba. Sainsi saosi subung nalaibo malai khe haglai haglai jore ne, khusi khusi khlai re ne, jar joma baokhaning jore, naislema baokhaning naisle re ne. Bo subung jabukha masi office ni gedeba ni. Sainsi khali boni office ha khusi dangya bakhining haglai haglai jokha dengkha ne. Boni office ha khusi dangya sala thamsila baigola khamu, kha bising hala. Thikhabo jani gedeba bani thamsi phunuba jaya. Thamsi phunuba jaya hi noha thangla khane. Noha thangba lamai ha bo thamsi khe chowkidar, gateman khe thamsi phunu langbu khane. Haglai haglai jo langbukha. Bo gateman bo thamsi baigola khamu ne khasing ha de. Thikhabo na thimadu, nadi thiphumadu. Bo thanai la de dauda bula. Asba thikhaning boni sakri bo maya buma. Ode baohi noha thangla khane. Bo thamsi khe noha thangdada bihi ne phunu bukhane. Bihi khe jo bukha. Bihi khe thamsi phunu bukha. Bo masainjik subung khasing hala thamsi baigola khamu ne. Thikhabo bo saikila na thimadu. Deya baohi phrik phrik dongla khane. Ode bo thamsi khe ole ning bo masainjik jani bsa ne phunu bukhane. Jo bukha jani bsa khe. Bo majang jojao hi bsa bo hamsining thamsi baigola khane khasing ha de. Haglai haglai jojao wala. Ode jang school ha thangkhane. School thangba lamai ha masi alu lama ha thuhi dongbani. Bo alu thuhi dongya bakhining thamsi phunu bukha thijusi. Bo alu khe longthai khondada lem khading khane. Bo alu bo hamsining thamsi baigola khamu ne. Thikhabo subung khela, bo ansa khela na khlai phumanu, phrik phrik dongla kha. Odehe, office ni subung bo gedeba, bo office thangba ha, office ni gaba haning bo thuhi dongbani. Obaha, bo alu khe nuhi office ni gedeba subung yega jang jikpha khane. Ode bo alu bo thamsi baigo hi dong. Ode jang, bo gedeba subung khe birpha kha, wai khane. Kharmin de era haning jamkha. Ebo kharmin jing khe sling ridu je ning dinini basain ha nadi khlaidu, sainsi nini haning phaiphin ladu. Thikhala ani kharmin khe nisi hamjao khala ani YouTube channel khebo subscribe khlai odehe Facebook page khebo follow khlai. So, elei ning ang kharmin labu phalangnang. So, khrip khebo juthai.